Askiki pantaqnitaki, kunjamaskaptasa jichhürutaki fútbol tuqitakamp yatiyäwinakaw utji. Masürux Primera División de Bolivia torneo clausura yant'äwinx mä anatawiki utjawayi. Nacional Potosí tamax suxta gol mayaruwa Atlético Palmaflor tamar atipawayi. Nacional Potosí tamatakix Cristian Álvarez jupax pä gol uchantawayi. 5 k'athar ukat 31 k'atharu. William Álvarez jupax kimsa golanak uchantawayaraki. 41 k'athar, 51 k'athar ukat 79 k'atharu. Kevin Romay jupax mä gol 70 k'atharu uchantawayaraki. Palmaflor tamatakix Herberson jupaw 86 k'athar sapa gol uchantawayi. Ukhamasinx Nacional Potosí tamax 39 puntunisax pusir chiqankaskakiwa. Ukat Palmaflor tamax 26 puntump qhiparasax llätunkir chiqankiwa. Jichha urutakix pusi anatawinakaw utji. Guabirá tamax Universitario de Vinto tamampiwa Gilberto Parada anatañ uyun 3 jayp'ur anataskani. Ukat 6 jayp'u chikatanirux Universitario de Sucre tamax Always Ready tamampiwa Olímpico Patria anatañ uyun anataskani. Ukharux 8 arumarux Blooming tamax Royal Pari tamampiwa Ramón Tahuichi Aguilera anatañ uyun anataskani. Ukhamarakiw The Strongest tamax Bolívar tamamp Hernando Siles anatañ uyun 8 arumar anataskani. Masürux Ángel Di María jupaw usuchjasiwayi. Niyas uka usuchjasiwit 21 urunakat waliptas anatxaspa. Ukhamasinx Copa del Mundo Qatar 2022 yant'äwirux jan suma wakichataw purispa. Kunatix aka yant'äw qalltañpatakix 40 urunakakiw utjaraki. UEFA Champions League yant'äwinx Manchester City tamamp Real Madrid tamampix octavos de final ukankxapxiwa. Niyas tamanakapan sapa maynix 10 puntuniwa. Shakhtar tamamp Real Madrid tamamp anatawinx Antonio Rüdiger jupaw usuchjasiwayi. Niyas parap ch'iyantasiway Shakhtar taman arco jark'iri Trubin jupamp chukantasaxa. Ukham ch'iyxatx 20 puntos ukhamampiw ch'ukthapiwayapxi. Masürux UEFA Champions League yant'äwinx E, F, G, ukat H tamanakan anatawinakax utjawayi. Niyas E tamanx Milan tamax pä gol ch'usaruwa Chelsea tamamp atipxayasiwayi. Jorginho ukat Aubameyang jupanakax golanak uchantawayapxi. Ukhamarakiw Dinamo Zagreb tamax mä golar Red Bull Salzburgo tamamp purapt'awayi. Dinamo Zagreb tamatakix Robert Ljubicic jupaw sapa gol uchantawayi. Ukat Salzburgo tamatakix Nicolas Seiwald jupaw gol uchantawayi. Ukhamasinx aka tamanx Chelsea tamax paqallq puntuniwa. Red Bull Salzburgo tamax suxta puntuni. Ukat Milan tamamp Dinamo Zagreb tamampix pusi puntunipxiwa. F tamanx Celtic tamax pä gol ch'usaruwa RB Leipzig tamamp atipxayasiwayi. Timo Werner ukat Emil Forsberg jupanakax golanak uchantawayapxi. Ukhamarakiw Shakhtar Donetsk tamax mä golar Real Madrid tamamp purapt'awayi. Shakhtar tamatakix Oleksandr Zubkov jupaw sapa gol uchantawayi. Real Madrid tamatakix Antonio Rüdiger jupaw gol uchantawayi. Ukhamasinx aka tamanx Real Madrid tamax 10 puntuniwa. Leipzig tamax suxta puntuni. Shakhtar tamax phisqa puntuni. Ukat Celtic tamax mä puntunikiwa. G tamanx Copenhague tamax ch'usa ch'usaruwa Manchester City tamamp purapt'awayi. Aka pachpa tamanx Borussia Dortmund tamax mä golaruw Sevilla tamamp purapt'awayi. Borussia Dortmund tamatakix Jude Bellingham jupaw sapa gol uchantawayi. Sevilla tamatakix Tanguy Nianzou jupaw gol uchantawayaraki. Ukhamipanx aka tamanx Manchester City tamax 10 puntuniwa. Borussia Dortmund tamax paqallq puntuni. Sevilla tamamp Copenhague tamampix pä puntunipxiwa. H tamanx Maccabi Haifa tamax pä gol ch'usaruwa Juventus tamar atipawayi. Omer Atzili jupaw pachpach golanak uchantawayi. Ukat PSG tamamp Benfica tamampix mä golaruw purapt'awayapxi. PSG tamatakix Kylian Mbappé jupaw gol uchantawayi. Benfica tamatakix João Mário jupaw gol uchantawayaraki. Ukhamasinx aka tamanx PSG tamamp Benfica tamampix kimsaqallq puntunipxiwa. Ukat Juventus tamamp Maccabi Haifa tamampix kimsa puntunipxiwa. Jichha jayp'utakix UEFA Champions League yant'äwin A, B, C, ukat D tamanakan anatawinakax utjaraki. Niyas chika urut 45 k'atharuw anatawinakax qallantani. Mäk uka anatawinak uñakipt'añäni. A taman chika urut 45 k'atharuw nayrir anatawix qalltani. Napoli tamax Ajax tamampiwa Diego Armando Maradona anatañ uyun anataskani. Ukat 3 jayp'urux Rangers tamax Liverpool tamampiwa Ibrox anatañ uyun anataskarakini. B tamanx chika urut 45 k'atharux Atlético de Madrid tamax Brujas tamampiwa Cívitas Metropolitano anatañ uyun anatani. Ukat 3 jayp'urux Bayer Leverkusen tamax Porto tamampiwa BayArena anatañ uyun anataskani. C taman 3 jayp'irux Barcelona tamax Inter de Milán tamampiwa Spotify Camp Nou anatañ uyun anatani. Ukat pachpa pacharux Viktoria Pilsen tamax Bayern Múnich tamampiw Doosan Arena anatañ uyun anataskani. D taman 3 jayp'irux Tottenham tamax Eintracht Frankfurt tamampiwa Tottenham Hotspur anatañ uyun anatani. Ukat pachpa pacharux Sporting de Lisboa tamax Olympique Marseille tamampiwa José Alvalade anatañ uyun anataskani. Ukakiw jilat kullakanaka, yaqhürkama mä jach'a aruntawi taqinitaki.